Gallaame qeejje echoon wochoo geto maccoo taan iritite taach shappite bi immon biin qeejji beeti taatoon echemmona qeejji beeti taato wotta bi hamaa dabboona majii gicii bi wochii beeto getone. Ebi geto maccee echoon bi daqqi daqqoona bi hamaa dabboona wochoona taatoo yaabooch bi giiti gooroon tachi qeejjoona maccoona mashaami shuuno getone. Qeejji beeti taato gallaame qeejjoon dhiishiite geta gette gaata maccee gallaame qeejje echoon batti batti bari iiyawe wocho bi waane quye. Andi goorooch tune gaata ballooche ballooch tuno qajjimmo gaatoona showe daqqoona maccee gallaame qeejje echoon wochooch bi kuxi kuxoona shuuraaro gimitoommoocho dane. Hachino guudoochino wottemmona guude dechiich beeti magge dubbiina'ooch tuneba kateme qeejjeena'ooch maccee gallaame qeejje echoon wochoocha geta hammee beeti kaatto gaawetone. No aado ebin timo tuniyoona guudooch beeti dubbiina'ooche ikkooch shagona gallaame qeejjeetoommooch ikke qannayoon geddite. Noona tookki baach yagiboot. No geddeeti qannayo Gawaatti dubbiyoochiye. Gawaatti dubbiyo Kafi guude inde kateme Boonge 86 kiiloo meetiroon wokkiye. Dubbiye inde kateme Qonda beddaana. Dubbiyo bune yeyoona barbare maayi aafoona aaf kechiti dubbiyo tunoono koniyona miixehe. Dubbiye maccee haddo 110 humoye damba tunemmi haddoon yechito tunoono qiyeena'o malleteehete. Kaf televizhiino ebi dubbiyooch hamona maccee gallaame qeejje eche guudona tuneba gallaame qeejje eche woche guudona damba getteeti 110 humoye damba tunemmi maccee kutina'och bi geddi beeti gallaame qeejje guudona beeggimmi kutina'ona tookki yagoo geddite, dabbi wottaboon. No dubbiyooch beeti gallaame qeejje eche nooch ichatu wochoona waa beeti eche nooch hiichi itagmo yaat. No dubbiyo yaw aricheto minooche, uumiyoocho tuneba, kikke shuuneenoochoche, aafi kechiti dubbiyoone, ebichiti no dubbe hinnoon no ciinnemona, ebiyaafi besheti qeejje gooroba 32 xuggoone beeto. Andi no beddeti daqqoona, 37 xuggooch no beddeti moosho beete. Ebi tiijiqqinooche ebiyaaf no macceeno'o gutte keejje kaalloon echo tiiji boono echiti moo beete. Gutta no qoodemmo gaata, katinoocha antaate gaajo daniyooni beeti kaattoona. Echo tiiji be echeti xuggeenoochoche andi Biltsiginne paarti weyna no paarti wocho immi biyaanooche andi 32che 37ch no beddeti mooyino beeto dubbe hinno no inne mona. Ebichi dijaqqanooche, no dubbiyo goyoocho tuneba, giixooch, uumiye shuunooch, oogati aafi kechi dubbiyoone. Hin programoon illa waaye beeti Gawaatti dubbe beechina'o bulla ariihete, macce beeti gijjo wochi'i bihechi beeto limaatooche getone. Limaato geto amoone beetoon, no ciinnemona, uumiyo illa ashiganne uumiyo beete, xeppe uumiyo beete getone. Ashiganne uumiyo no ciinnemona, hin macce beeti gijjo waa idaaka, shuma qochecha, astemaaro desh boono bushoon tambi tamarkii beeti hinno beete. Shuma qochemona desh beeti iiwe qoppecho, dawiye shuunon bi shuune beeti hinno beete. Daakkona hin gamiyo kica waa beeti gijjo, xeppe uumiyooch, shaayooch hinna tona, wodde gommina'o shuune beeti hinno beete. Doome shuupano ciinnemono, sheppe beeti gommo shuune beeti hinno beete. Daakkona watta bere Yesh bedda beeti gommo shuune beete. Ebi bulla shuunoon shuunooch amo qaawehe getone, gijjo qaawehe getone. No beeti goorra gooch, ando wondo tagette moomoon. Illa no kooro keexo wodde yaameena'on yaamiqqi, desh kindiqqi, desh no goche endo ka wodde qiicco gedda'ano shuunabe shuunoone beetonna. Ebich, desh beeti no qoppechino tune beeta, kaamit noonini qattona weyna hini tegbaaron yechi shuune beeti desh baalagare yaabechino tune beeta. Andi no beeti goorra gooch, qaawe goyoon ka gabnoona shuuna no beeti gooro bi tune tuqo dooch. Mirtinna mirtamanneton ragga qatooch. Weyna maayi bushaartino xiishiyooch. Wey yeeyitino daakkiyooch. Gaawochire boono yechiti shawoon ubbe paakeejoona, teknolojiin gaachoona ibbo ubbe paakeejoona boono shuuna moomooch, oogeti wocho tabesh yemmo. Xoochi waa beeti gallaame qeejje moosheeno'on ciinnimona, bat bat no koore keexon urameeti mooyino'o. Gidde beeti echeenonooche, boono mooshe shaahomona uucha taaqo dano rama beeto. Gidde beeti echeenon boono mooshe shaahomona uucha taaqo daakano damma beeto. Ebi ooshi amenon immona, qeejje moosho beete. Desha qeejje xuwona dukke quwa beeti mooshino beetete. Desh baatu ne ambe hini chuuna qeejje xuwona dukke quwa beeti mooshino beetete. Arooche besheqqi nooche shaahi mooshoo beete. Shaahi echoon tookkii tiijiqqina waa beeti moosheenoo beeteete, gibene mooshoo beete keejjinoochena. Awuddinoochena wotta public service mooshoo beete, taate shuunechiin tookkii sheqqi nooche wotti abedde woti kaattoona. Echo giddii beeti noochi kossayinoo beeteete, uuchinoochena katame mooshoo beete. In moosheenoon yechaqqa nooche, hanaach no iqqe wottoomona, dubbiyoo gaacoo immi bee waa beet wocho immi bee waati mooyinoone beeto getochi. Kolidere womo gaawaton. Kolidere womo moone bi gaawato. Ebi aafi xebba ana ikke booto tuuciyaa beeti nooch. And gabinnite getone. Ebi gabinnito tune gaata ebi aafi xuqurabaawo kichiti gommooch. Asho hini kitaamito beeti maccena ubba kicce ina, gommon xebbayeete getone. Gommo xebba getommone, boono icheeti 25 maach gommoo kexo kichi ina, barandon qaxxaloona, ikkikke share woxxaroona, boono xebbayeeton, and kolidero waato hach gabinni ina, makino beshochona gaawuchi gabinnite getone. Inde katamo tunet qondin yaw dambataato waane kinditi yame hinnoona, gaawe raqqoona kotteton, and no kottet shuunoon wotta dech bare qannaye kexinao, ikkinoo doomi qannaye kexo beete, guttinoo kobbech qannaye kexo beete, ebich dubbiye raqqoona neexet komito dech qannaye kexo beddaha shuunoon bi qaxxalemmotu noon takotiyem. Indigin gabinni ina getone bi shuuno shuunoocho keyoocho gimoocho bekkei beet qoodo tunet qoodoch koridere limaaton gamichi hamone taato waane no quye beeto, no paarti waane quye beeto getone. Ebi tunet qoodoch ebin and no amalli no gettemmo desho bedda shuune beetone getone. Desh xuggooch bedda hana gabinoona shuune beetono beetone gommi kaattono no ciinnemmona aggaaxaamoono dubbiyo mallechono beet moyone beeta waan beetono. Andino ikka bee guttinne paarti gubaa'ooch hamma'a saattaf yaane tawato getone. Desh magge xuggooch no ciinnemmona, bare katamooch no ciinnemmona shuune bee shuune no imirikki ina no dubbiyocho waat qoodooch aroon ibaariyoona. Aroon ikkotto no na getone. Ikkotta ibaara no shuune gaata, no paarti no kuppe paarti beetooch, kuppe taatoon masarato hakke beet qoodooch, ebin gabinonane no hammem kaatto beet qoodooch, deshotu naba, maccoona shuune bee shuune no beeteete getone. Indeno andilla hini taato deewit gaachoona, indeno wodde gaaco dane beet no na getone. Ebich and ta indeno no koore kexon ta shuuna beeto, aggaaxaamo genni koore kexooche ta shuuna beeto getone. Aro beet astayeton wey quyeton tadaammemmona gaawe moyone beeto getone. Indeno arooch kechi shuunon, arew kechi gaawe mallo boono danet qoodoch, boono mallon gaache ina getone becheno arangwaade ashaaro bechon becho boono shinqaawihe. Boono kelli kelloon xallayo boonosh qaawihe. Biyo waato ambeeta wushooch, and gabinnit kaattoon, indeno gaachee hamo qaawiyeete. Ikkikkeno no ibbaatiyaa beetino beeteete gaawe shalligoo beet qoodoch aroon shaaddii hamo noon qaawihe beet moyone beeto. Ebi tune beetena and giddeti moosheenoon aabcha yeche beete beeti kaattooche moona boon qelle ko bero qannaoona giddeti moosheenoon yeche bee boon waa beet moono beeteete. Ebba tuneyaan beetena. Ebi aafi no kossayino hiniich boon waamoona, giyecho, giyeche moosheenoon yechi womona, bakka beeti korechinooch 200na 200 dambo gijje qocoona. Wodde wottooch gii beeti no kossayino nooche. Wotteeche wodiyooch no akkiti moono beeteete. Gallaame qeejje koore kexooch, bi qelloonen koore kexone biya bee beeto. Koma dee qannaoona, kiira kiire qannaoona, waa beeti kossayino boon deq waa beeti moosheenooche, woyna gallaame qeejje echeenooche, maachena guyicho koori boono womoyna, qanniti kiira kiirochooche, boon yeche waa beeti moosheeno ceechoona, dukke boona beet moono beeteete. Ib geto, won no getto monooche, won ta getto monooche, bakka beeti woxxeenoon, qaawiyane woxxeenoon, guyiche kooriyo ba ikke qellichooch, woyna bakka kooriyo ba asheenooch, 200na 200 dambo boon qocci beeton, echiyooch hakkenuna getone. Ebina tiijaqqi nooch wocho imma been waati moono beeteete. Ebiche becheqqi nooche maaceenoon aabchi dabbi beeto te beeti kaattoon no koore kexoona, iniich no iqqe wottoona giddeeti moosheenoon. Kaaminooch giddantona ba, no management tona ba, biichaqqa nooche maaceenoon desh bedda kinda no dabba moono beeteete. Maaceenoon no dabbamona, gutte kaattoona no dabba beeto. Kekoona biicheete biichachi beet kaattoona hine desh ikke koco beeto tuna qoodo. Ebiyo xugge koco beeto qoodo chooche, are xugge taateno dawalaqqa nooche, wona keqaqqa nooche no chaa moono beeteete. Arooche beshetena korchoona no chaam. Aalle kaata xaa obbe dakin daqqa nooche biicha beeno waati wodde noochi moosheeno beeto tunoone. No macco tiijji beeti gallaame qeejje irtooche ikko teppe ummiyo tunemmona, ebiiche ikko amoone waannitinoona, gommone getone. Gommo wodde gooroon macceena'ochi qaatoo tunebe, wondi ta gette toommono gallaame qeejje irtoo tunebe yagito bi tuneti qoodoochi in no dubbiye taato kotaa maccaa desh beeti macceena'on iihatireesh, ini gallaame qeejje irtoo tuneti gommon qechi wone beeti shalligoon debbo tuniyoona no dubbiye daqqoochi beeti Shaayoocha Saajje yesh beeti gommo, iha ikke kilomeetire gommon maccoon iibaariyoona 8.3 miiliyeene biroon macco waane kicireesh, taato waane no daakkireesh shuunemmo noone ana, and shuunoochi gi'a kotta a no hamaabeet kaawe shuune no beedete. Arooche no beshe i, Doomi Shuuppa Batti Gaanniti gommo sheppiyoona tokkeeshiya, hiya 2 kilomeetire gommono eboomon 13.8 miiliyeene biroon macco waane woxxoon kicireesh shuunemmo noone a shuura ikko yammara ana shuunoochi no geet kaatteena'o beetete. Hini gommo ooga gooroon noone qoccayibe yagit gommone getone. Ooga gooroon, wodda gooroon no qaxiraabe 70a 60a 30o beddaahena hini gommo qaxireebe qaxireebe yagit hin noone beeto getone. Wottandin gommo biqaxireemmona hin gommi toommoochi ooga konjo geda biqaxireemmona nooch ooga emiroon nooch waaye beeto. Hini gommo wodde aallet kasheena'ochena, wodde aallet kasheena'on wodiyo hakkimmi gommone getone. Qabinona, nonde tarafo hakkimmi boochoone, noniho qabinona qitoo bedditi kashechina'o, qitoo bedditina'o, gooro qabinnitina'o, kaateqqi iwe aado beddiqqina, wodo hakkimmi boochoone hin gommo getone. Hin gommon non qaxirimmona, andini goorooch hin gommon taato dabbiqqi macco dabbi biqaxirimmona, tande kexo showo taach aalloone, kexin baayyacha qabetta abichiqqanta beeto, hini tokki qaxiriqqaana, nonde wodeeto gaata, noniho wodeeto gaata, qabinona salaamo nooneeto gaata iqqaana, wodde qaxiron qaxiriqqaana, nooch beeton immaqqaana, qaxiri no beeti hin noone beeto. Gette toommon hin gommo illa meeti gooroon maccoochi ooge gaaco immiibe echeto, macce toommoocho gallaame qeejje echo tuneqqi wodde meeti gooroon yagit gommone, bikishoona makkechoona gochiibe echeqqi 2001 M toobba dubbiye taatoona maccoona iibaareeqqine hin gommon bikeexxito, bikeexxitooye gub yuraappe gommochi maa 2014, 2015 M toobba kottiqqina, 13 kilomeetire gommon shuuneqqi biyana, maccoochi iwi aadooche indeen wossaneet gooroon gaaccibe eche ina gommo duubetena, hin gommo duubooche tiitona, macco wodde irtee toommooch bibeeto, indee wodde irtee toommooch bibeeto, gallaame qeejje irtoo tuneqqi echebe yagitone, bergit gallaame qeejje irtoo gutte keejje gommonane bibiche beeto, keejji qoodoo hakke qabini gooreecho beete, genje gooreecho beete, daggitatoo beete, ebiichena and maaco kuxxaqqa gimooch no beddeto, iwi aadooche indeen hospitaalooch shakkiwooch, iwi aadoochena dooma gette beeti inde gommo kechaqqanane mi'eta kechaqqanane inde amma beeto. Wodde indeena'ochi kasho besheto beete, nallefe busho duppa ana and shiyaqqaan di qitit inde beeten, ebin shakkiwooch gommi irtooche tiyetona, no maccoon iihaatiyoona dubbee taato iibaare komito kote yibbaate ina, maccoon waa iihaatiyoona, maccoon gijjoo kichiqqa hin gommon no shuuniyo qay gaata, ando guddi guddiqqi no inde wodde irte toommooche bibeeyemmo ibeet shalligoon yeshona, hiniich wodde gaaneena'o beetete, qallebe beet gijjoo beete, goche beet goyeena'o beetete, eboshin kichiqqi kemooch, no macco wodde irte toommooche beeto ana eboshin yibbaatiyoona, no dubbe daqqoona 18.3 kilomeetire gommone no shuuniya beeto, arooche Geeshi dubbiyoon Saayin dani beeti 3 kilomeetire bedaane gommina'o beetete, eboshino guude taatoon tokka no echiya beet mooyina'o beetete, ebare echo biiche gaata, qabne goorooch no maccooch tate wocho immemmo noone beet shalligoona and bishuuneet gommina'ono tune gaata, maateriyaalo qaawihe, maateriyaaloocho qaawimmi maashineena'on kontiraakteroon tokka gogon no yibbaatetana, giijje toommooch bibeet hinneena'o beetete, and bishuuneqqi hammi beet gommo, and bekke beet daqqoona, gaawe daqqooche bibeeto, ebin kupphiyaqqa no hami gaata, qaxxaayooch no maccooch meet gaaco immemmone beet shalligoon yeshonane no hamma beeto wodde gooroon yaw macco ebi gedena, 70ne gudone gijjo bikichi beeto getone. Batti batti 80 birooche jammari, 100 birooche jammarine bikichito, and 10,000o bedda, 8,000o bedda hana bikichi beeti hinneena'o beetete, eboshin maccoona iibariyaqqane no shuuna beeto, yaw dubbiye taatoochi degoo geto, nadaajo kememmone, woy nadaajooch tunem giisheche gijjene getone. Illa ooge gaaco immi beeto maccoone, wodde gijjo kichi beeto maccoone, hin gommon no shuunimmona, 13.8 miiliyoone biroonane bishuune beeto getone. Ebich macco waane nane gijjeena'o kechi beeto, gijjeena'on kichiyoona, meeti gaacoon no maccooch immemmo noone aqqaana, no macco ikketi baabiimona ibeetona, macco meetecho tiijji beete getone. Geeshsha Kuxo bii qaawihe Batti Gaannita Guxxi Keho bii qaawihe hin gommo. Saayechoocho, Geeshshechoocho gaaco qaawihe keejje dubbi'on dani beet gommo bi tuneti qoodooch guude taato dego imbey beet meetecho nono macce no bonoshi eche beeto beete, guuddi guuddiqqi no dubbe daqqoone yaw no dimbero beddaha beeton no shakkitooye gub aroy ok beeton yaw macce echon no guude taatooch giddi beetena, Geeshshi dubbiyo tune gaata bono macce echooch wocho bono immi gaata tate gaaco nooch immemmone beet shalligoone no yechaa beeto. No dubbiyooch oogichi bekke beeti woyna tii beeti gallaame qeejje echochena kinno gomme echo gabinona tii beete, meeti uggeenooch gomme echo waa beet mooyino beetete. Aachi echo ebiyana xalle aachi uche echo waa beet mooyino beetete. Ceecho wena bekke echo giddi beeti meeti uggeeno beetete. Awdinochena shuuno kotte toocano echeeti wena tambi echeeti aacona aachiyaona. Ebechinochoche waa beeti moyno beetete. Ebechinoch tune gaatolla dubbiye daatooch bare gaanno allo. Bi macco bechetina. Hanach shaahiyoche gommichon gommishi unoono innemona. Ittosho kindiqqi ciinniqqi itto waato monoche echon ba damba baba, echo baatun yaan betina. Echon wochiqqinoche, maac wochiqqinoche, ciinniqqinoche. Dubbiyechi gaanno wonta getto macco tuneqqo doochoche. Maccon iibaariyona. Iibaariyemi macco hallona, maccon iibaariyona, no dubbiye daqqoona wodde gommino on no shuunooch no beddet moyno beetete. Shaahiyochena maccon ba iibaari baatun yaan betina kapitaale projekteeshon beddaan no hamma moyno beetete. Kapitaale projekteeshona dubbiyo taate shuunechochna waati shumawochena arochenoche kuxxi echiyona wena arochenoche gishechenoche conge echiyona. Conge echiyona. Maccon iibaariyona, iibaariye maccon hallona. Iibaariye maccon hallona. Hanach Saajje Yesh bedda beeti gommin on yergalleteba. Hanach no geddi daqqoona itto ciinito montuno hakke biyechi daqqo shuuno beddeton. Aroche besheqqinoche Shuupa, Doomena Shuupa daari Batte Gaannita beeti gommon ciino hakkiyete. Aro baatun yaan betanach guudona guude damba beeti taatona, galleteon guuden on, hanach boon dabbiti ooge dabbona qondik baala gerochena, Cabero bedda beeti gommino gaabe daqqooch boona memmoyno beetete. Dambagacha gallaame qeejje eche guudona, boono hamaa dabbona, boono qoytoon immiti kutinao, dakkoono wochoono beshitete. Ma betochinoche ambariti kaatona, no beemo shaddiqqa muno qaawi. Ebich biraaddoche gaab neexe neexe becheenonoche, bechiqqinoche, bi raaddo macciqqitutu noona, bi kello macciqqitutu no qaawiye, bi mashiro macciqqitutu no qaawiye, bi beemonoche maayi buushaarona aaf kechitutu no qaawiye, ebin yeshireeshoche gaxaro shuune beeti shuune nonoche kuphiqqa muno qaawiye. Ebe besheqqinoche ambaala gar manno, katamoch no waammona, kindiqqi ittosho, itto ciinit moyno beete galleteon, yaw, katamona guuddiqqi itto mo beete, bat bat katamona momona no katamoch wena no dubbiyoch, keejje qannaa kexinona shirte, iskeche katameno beetete, shiichoro no geeto, qannaa kexino qeebeeti katameno no Qondichi no geetonti. Hin Qondin no kotte shuune no desh. Indegena Dooma hamme monone, Kobbech hamme monone, tatereeshoch no katamo beechoch mashaamito no qaawi. Anno beeti gize daggochoch sharona qaawiyaane ikkikke becheeno daggo qereqqi beeti kexino. Arooch bonkechi mona ciinnechoch mashaamiqqi yiti. Boocheno no alet moyino beetete. Ebbaatun yaan betanach yich gijjoona ashona xuwe be hammi beto. Kaameelona mooterona xuweqqi hammi beeti asho hana bi qelle booch boocho yechiqqinochi bemme mona ciinoch oogicho mon nooch maca ikkiti kaattu tunet moyino beetete. Ebich aabchi daron dabbeewon beeti kaattucha mona an shuuno kotte honalli shuuno toocaan beenno negetene. No kotte no tooc yemmoch aabcho no qaawiye. Andootu nagaata hin shuunooch noochi iibaareeti no macco, iibaareeti no gurmaasho, iibaareeti no yaabecho andoo iiroo bedda iibaareeshoch aabcho qaawiye. No katamen beechoch mashaamit katamen halloochoche shiichee konjoo mire shuune beno mem kaattootu noche kotiyoon qaawiyo galleto. Biroo yibbaate boona no geeti gaata gommi mooyo oogeti yaawu macceecho negeton. Ebin galletiya no beshiyach macco tuneba, guude taato tuneba, noochi bi geddi beeti dego beete. Shaahiyocha ebi shuunenon shuunemmi ariyechinon wena kontrakterenon noochi qaawi imona, boye dego gedona, no lochi guudo dabbi beeti moyino beetete. Macco no no bari ano no hamma beeti kaatteno beetete. Hagor gutte huma, ara shabaatte mare natoch gonde be geti gaata, keejje xaa'ochi beeti boocheno ni diriye mono ne be shalligon noche dogeton. Saajje Yesh beeti gommo oogeti macco qaatone. Aroche kechi beeti buneno, aroche kechi beeti eeyino, aroche kechi beeti wodde wodde goye yaabeno beetete. Ebi yaabeno wotta boono kechemmo boocho nane beeti shalligon xebo tuniyonane, wondi tagete aachuy, Sambetiyo tuneba, Doomi Shuupiyo, Doomi Shuupi Batgaanitiyo tuneba, Saajje Yeshiyo tuneba, ebi shalligeno tuna beeto. Ebi no, ebina tokke shiiteno ando woraafe taatona shuune beeti gommino beetete. Qondi Cabaroch 7 kilometreno, ebino guudono tuneba woraafono gallete hon, and shuuno kottit moyino beetete. Hagor gonde be geti gaata, ikke 15 hiye xuggoch bedda beeti maccenochi qaaton, toce monone beeti shalligone, dubbiye daqqona yechaano shuuna beeto. Ebino kuphi gaata, yichi gette beeti maccenochi echeno goori gooroona wotte be hamiyete beeti shalligone tawana beeto. Naadeeti no qannaye dabbechinaot, Gawatti dubbiyoch hamona gallaame qeejje eche wochetoommo, no geddeti yago itto dabbiton shaahiye. Ubbe kuxoona yaabi beeto macce gallaame qeejje echoon afaafineeti kaattoona wocho qaawiye. Qeejji bee taato wotta, gallaame qeejje echeenaon boono hamaara boona yage gooroch wotteemnaon, ebommono qamne gooroch wotteemnaon bariyoona gaawe qeejje shuuno, macce tommo shuuno bi qaawi. Bare shaahe qannoona no daniya gallaame qeejjo ittoch gallaamo nootuneba, diggo.